Be roti wi'i ke nahu kanden kanae? Ake ku re. Caru ja ade, ores piti. Karingu wa'u dou e, ntawi ore piti ke. Ando nda bade ku wara deka mbutu piti re, ma hido di piti rau re, pita kai wadu ku peda lao ngemo na. Ncihi ncao 30 ake ni, cou si ma dane'e piti 30, na ringu ku dou dane'e na weha piti ake ni. Piti wi'i ta ake, rabi kanari kai ai. Ncimi ta aka. Alae, wara piti. Terima kasih Ruma e, wunga susah romo ku. Cou ma refu kandake nae, saja nae, taho pra kili. Naha-naha nae weli kai nahi kombi na mbuka te'es kai buntu. Andom da bade ku, te'e ras kai buntu 30 ke wara 2 juta upa. Mai romon arujiki wati loan lao do'o, ngge'e pa di dou ma susah. Anae, ba loam nefa kamoda piti. Nahu si wunga da wara piti wa'u. Taho pra weha e, nggahi ade ku da losa. Alae. Piti au ne'em nggomi re? Sabua wara edim loa kai ma lampa ro? Ala inae. Alae. Kombi piti henca ni. Dou di hido di piti wali pala. Tengau piti kam nae. Nah, ma runcu baju. Piti jin romo e. Raka si ba nahu ti loa da sipa kalelo ba nahu. Nahu ma ngoa wa'umu. Ira inae, de pili e. Kombi kani ku jurus ular ampo raka piti ke ni. Sekali wali, coba sekali wali. Jurus ular. Ndake ku piti e, ain kabunga melati weki, nggomi ke ngaha fou ba nahu edek ngaha rai do'omu. Nahu orer ka'a ku buntu ke, bantu pu nahu sekali akem pa. Ringa, piti tundu ku fare na lao pa, piti kaboe ku na lao pa, nahu te'e ke buntu ke. Sekali, bantu nahu, nahu susah ke. De raka si nahu buntu, nahu ma wi'i mbali nggomi di dana ni ka weha dou. Oh, nggomi pala dou na. Mai kantiri, mai kantiri. Karawi ku nini sar ka piti ne'e me eda lalo e. Pai bade ku karingu ba nggomi wati weha ku nahu piti re. Eh, ain lao rai. Mai, mai. Mai cara to'i pu piti re, nahu wa'ur maki ku. Pai ka bade piti ra wi'i kandede nggomi wati weha ku nahu. Eh, ain lao rai, mai. Piti ndo inam raho. Raka si ba nahu nggomi ti loa da ngari fa nahu woimu.